Bulu apa ini? Bulu apa ini? Bulu padas. Oh. Oh, ditambah kasih ancur lagi. Patung ini. Oh, patung dia. Jenis kaleng apa dia? Karena masuk di bulu Jawa sih dia. Oh. Kalau bulu ini. Kalau depe bahasa, iya. Oh, masuk di bulu Tabadi, eh? Iya, masuk di bulu Jawa dia ini. Bukan kaleng, eh? Hah? Oke, boleh. Oke, boleh.